Questa sera in piazza Sommaruca parlerà l'onorevole Rino Lattuca, neoeletto del partito PMMT, Partito Mangiamento Movimento a Tradimento. Ma tutti i stessi siete. E vuole, picciriddi, ccà, a fare un comizio devo fare, no? Che bello da faccia che su. Grazie, grazie signori. Cittadini, lavoratori, come a mia, chi vi parla è un compagno, un fratello, ma soprattutto un amico, perché oggi sono qui a parlare della disoccupazione. Bravo! Perché lo so che ce l'avete unchiati e si vede che ce l'avete unchiati perché tutti hanno promesso e nuddu mai v'ha dato un cesso. Ma io, parola di Lattuca, vi prometto terreni, case popolari, lavoro per tutti, levo la disoccupazione, levo la delinquenza, levo la cassa malattia, e assicutamu magari tutti. Un poco di acqua per cortesia, ccà. Onorevole, quannu ci mittemu a lampadina via Belfiore? Ca iavi du' anni ca stamu aspittannu! Non ci pensare che cambierò la lampadina! U visti stu filmi? Perché mi avete eletto e io sempre prometto! E 'nna carina t'a jettu! A tosoro! O cannolo, ca pasta asciutta e pumarolo! Dato che io sono il primo cittadino! Tu ci sputi! Ma non puoi sputare nel piatto dove tu mangi e pistii. U sacciu. Onorevole, dopo la campagna elettorale cosa s'aspetta ancora? Veramente m'aspetto la cugghiuta delle pira e soddi assai. E dato che lei ora è il primo cittadino, cosa pensa di fare? D'aggiustare a tutti e sistemalli. E per prima cosa, cosa vuole aggiustare? Prima m'haiu a sistimari iu, picchì sugnu ancora a menza na strata e sugnu a casa popolari, e dopo questa chinata politica di vanniari nelle strade e nelle cuttigghie un poco di pappitella me l'ammuccu macari iu. Onorevole, come pensa di risolvere il problema del traffico urbano? Ca lassamu tutti i machini a casa e caminamu a pedi. E quelli che abitano lontano? Chiddi non ne avemu bisognu picchì fannu sulu cunfusioni. E quanto riguarda le strade, cosa pensa di fare? I strati di oggi in poi intuppu tutti. Intuppu e stuppu, stuppu e intuppu. Onorevole, dopo che ha preso queste otto seggi, cosa fa? Ca m'accattu bellu sulu un soggiornu e sugnu bellu sistimatu. Iu aspettu di oggi in poi sulu soddi, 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 vogghiu i soddi, soddi, vogghiu soddi, sulu soddi, cercu soddi, sempri soddi, soddi, soddi.